भगवान मतलब है नी, सब बीमारी दे दे, कैंसर ने वैंसर मंजूर है, कई दिक्कत नी, पर भगवान सोगंद अगर दस्त लागेगी नी, वण के साथ में पाद। दादा, मांके हरीका छोरा है नी, बॉडी वॉडी तो वणई ला, जिम भी जाए हम, कई दिक्कत नहीं है। पर यार, फिर होचा है, यो शकल को कई करा? फिर ख्याल निकल जा, कई बॉडी बना। साहब, अब अपने मंदसौर मंडी गयो मु लसन लेने, लसन लेने गयो तो वहाँ तो लंबी चौड़ी लाइन लागी रही भाई साहब। तो अबे कई कियो कि अपने सो गया रात में, तो सुबह उठ्या तो अपन ने आए टट्टी। अब टट्टी गया कॉम्प्लेक्स में, वो अपने यहीं पास में नहीं है पुरानो कॉम्प्लेक्स, वहाँ तो 5 रुपया ले, वहीं वाला नया में 10 ले, वहीं जानो, टट्टी तो क्या है जानी है अपना। तो मैं कियो 5 रुपया की चाय पी लांगा, 5 रुपया में टट्टी जायला। तो टट्टी जावन गयो, जैसे ही मु अंदर बैठो, मतलब नहीं, मने ख्याल आयो कि मतलब लोगा में नहीं, कॉमन सेंस 0 परसेंट है। नहीं मतलब, मु जैसे ही बैठो वहाँ हामे देख्यो, में लिखी मिल्यो, "नेहा, आई लव यू।" नहीं तो मतलब, नेहा वहाँ जेंट्स टॉयलेट में रोवा ना आवेगा। मैं म्हारी लुगाई ने 12वीं पास कराई दी, बीए करवाई दी, एमए कराई दी, सरकारी नौकरी तक लगाई दी। अब तू ज बता यार, कई करूँ, वो लोग के कई नी करे, कई नी करी। अच्छो छोरो देखी ने मांडो करवाई दे। लोग बेवफाई में दारू पिया करे, पुजड़ी मु तो थारी याद में समोसो खाई लूं चटनी मार के।